Asha, Daniel, say, "This is my Bible. I am what it says I am. I have what it says I have. I can do what it says I can do. Today I'll be taught the Word of God. I boldly confess my mind is alert, my heart is receptive, and I will be changed by the Word of God. I'm about to receive the infallible, everlasting, ever-living seed of the Word of God. I will never be the same. Never, never, never. I will never be the same in Jesus' name." Díí Diyin Bizaad éí shí. Ánínígi ánísht'é. Nee hólǫ́ shiłnínígíí éí shee hólǫ́. Ádíílííł nínígíí ádeeshłííłgo bííníshghah. Dííjį́ Diyin Bizaad bee nashidi'nóoltį́į́ł. Bee ádee haasdzíí' éí shintsékees éí hadées'į́į́', shijéí ak'idi'dootį́į́ł. Diyin Bizaad bee łahgo áshidoolííł. K'ad éí Diyin Bizaad doo nídínéeshii, doo ninít'i'ii, álástsii' hool'áágóó hináanii shee haleeh. Ts'ídá doo t'ááłáhígi ánísht'ée da doo. Ts'ídá háadi da, ts'ídá háadi, ts'ídá háadi. Ts'ídá doo t'ááłáhígi ánísht'ée da dooleeł, Jesus bízhi' bee. Amen. You sounded good.